Oe, dou Mbojo sudah PKI binatang semua. Iyo. Orang Bima semua di kampung tu binatang anjing semua. Iyo. Nggomi. Sudah lah. Wati disa. Bade nahu. Wati disa. Hah? Lao si dingu-dingu hademu. Memang kome ka, kasetan ina-inam. Nah, muam. Ana kome. Ana kome. Kabinatang karanda pici pecahmu weimu, kajoka Hondamu weimu, memang kome, anjing setan. Pe. Aku mencau. Disa manda ita pun disa. Ana wajib ngunda keu, ha? Kabrong kore. Ede na wa'a simpe cau. Kacim au e. Sabua dou, ma maja nggomi setan. Klose, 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 mai wa'u. Wara andou ma nga'u ndai Mbojo ke ndoke, tiopu vidion ke. Andou ke sasama labo mori kesen ku, nga'u kampoi na ndai Mbojo re. Tiwara urusan nahu e. Urusan si ba nggomi na na'e masalah ke, mai tiopu vidion ndoke. Andou ke ngangon labo lagoi, ndai sadana Mbojo di nga'u kampoina labo ku mawu nde, kani cila wali mbanina. Be si vidio andou re? Orang Bima semua di kampung tu binatang anjing semua. Iyo, nggomi. Seram wara. Wati disa. Bade nahu. Au si da bade kai nggomi, lain nggomi si la Hengki mpongo re. Mai dula wa'ura Hengki e, honggo mpoa ma dawinte. Ne'e ku samu'u woim re, tidu wara na si. Masalam si labo lagoi Hengki e, aina wa'a nami. Be ma kadi Hengki e, ede di kao. Aina kao ndanda rero. Kasi singa weki nggomi, labo woi wa'ura mpongo re ni, tiwara dou ma dahu kaina singa ma wa'ura mpongo, nonta pra di ncao labo nggomi re Hengki e. Kone ufi re ma ngemo ndaimu. Edera jengge. Mawu si re maru, ain kangango rero weki di mai kai ba iha. Sarumbu nggomi ede ro, hangga saliki pa ba nami rau ni. Nggori nono mawu kangango weki, nono ra mawu re di karawi ba dou ma ntoi, jaman jahiliah ntoina, jaman sampula. Laina di karawi ba ndai jaman ake, ndai ke jaman milenial. Dou ma nono mawu ke dou ma dahu. Dou ma lari dari kenyataan. Wara masalah sato'i rai di nono. Wara masalah ede kamawu weki. Ba loam sara to'i kantuwu, nggambi jenggo re ta ede mai mena ku e tiwara ma lai wuba. Raka ba wara masalah, rai di nono, de ntau jaku maja di jenggo ma nggambi re ni. Mo mori ntiri re sara mori kelapa sawi re Hengki e. Ain kajengge weki Hengki e. Polisi re ando au di ngupan, ngupa dou di kumpana. Paim dari mai ba Mbojo, na kumpan tene ba polisi nggomi. Mada wali ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, lembo ade, tipu wara bongi ke. Mboto kangampu ta. Cina angi dou Mbojo ma wara. Asa Mbojo e, mada ra mboto kangampu ta. Wa'i ncara i mada di nde, ede be. Samenan ncara i mada lai, bati kangampu weapu, mboto kangampu ta e, mboto kangampu. O, ti sadari mada hilaf, mada de, timbul akau, apa ku sada. Oco wani pau lai eli rau mada e, au ono dou ti bade ku. Syukur da ono kai ba dou le nate re ni. Pai ndede ma eda angi ra labo malaikat maut pala nggomi Hengki e. Hengki cina e, tua ra edaku ndaim re, ntau jaku maja ni, tua nono kantuwu, nono mawu re wa'ur kihan tua nggomi Hengki e. Ando ku pori ma tua ma nga'u online nggomi re, konem toto'i di ma nga'u online nggomi Hengki e. Tua re tua katantu jaku, ain bune tua ta'a, te taho ra nahu ma lao wa'u e.